Buhanggu la tamu Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la lodu yena, rukuna manundu. Weling la Yahakial kawudu 11, dalar 14 lupa la dalar 25. Na papatandanda, yedu yaka na dalar 19, ba wana: Napa kuwuanja eti bidi, dangu kanandi bidi. Da eti da nyuda, da mapakalatu watungu, napa kupitiha, kupahilunja eti makaraduku Angu buhanggu la tamu Miri Yehu Karitu. Na serdadu, hama na ana bandilu, napa binda atau napa tendisu, na makawurung kunduhu, atau ndena ndondandia. Nuna, yedu yaka na hakadipu luluk na ludu Serdadu, na pakara na i Iwan Fals, na tau ludu na patanda tau dangu la Indonesia. Na ludu nuna, i Iwan Fals buhang nanya papatakanya rukuna serdadu, na mamanundu palakuya na pareta na kapalana. Nyuda hama dunaka na ana bandilu. Yaka pandangia na kundu, ndena ndondandia bana pakawurungu. Na mbuhana i Ala na kabunggur, kada manundu. Tapi ndeda pahama angu na serdadu kawai. Yana ndena muda, kanadu na tau ndena hama anya na ana bandilu kawai, na mandeningu papadana angu pawukuna. Weling la kawungana, na tau bada padikanya, nduma bana padanya. Tau ningu na pawukuna. Ia batu nanu na pamayahal wa anya, tapi pamalanguya. Angu buhanggu la tamu Miri Yehu Karitu, na kabunggur Ihirai na paitanya, buanda bada la lurida na mandia manundu hanggang lai Ala. Ririhi na pambada tulihu la Hurat Matua, pana pangitaya na Ihirai du kabunggur na malawangu lai Ala. Nyuda da pakawatuha da eti, nduma bada lawannya i Ala. Malangu eka una, i Ala nde kapala na makarau eti, nggeke hama pawatu buna eti da tau Ihirai. I Ala deng namunanja. Ririhi, i Ala na wuanja eti kanandi bidi, eti angu ngahu na mamanundu. Angu buhanggu la tamu Miri Yehu Karitu, na hamu nai Ala, nuna kesempatan bidi nduma da nyuta, kata luri manundu. Na hamu nai Ala wana kaluang kan da nyuta, kata luri manundu, ruku bata pamalangu lai Ala. Manundu ndia hukung aya nduma na kabunggur, tapi kesempatan nduma luri la panamung na i Ala. Mata kata kanandinya yana, ang kata palakuya la lurinda holodu holodu. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.